My rights away, the faster I will run. Byenveni pour sa nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Mon bann frer ek ser, parey zot tou zot konn mwan, John Denis, mon ti fer sa pti progranm ki ti apel Annou Koze. Me malerezman, pandan bann dernyen semenn, i annan bokou keksoz ki'n pase. Nou nepli kapab fer sa progranm Annou Koze, akoz i annan dimoun ki'n al anrezistre sa non kot Registrar e nou napa rights lo la. Be alors, pa sa ki pou anpes nou koze. Nou, nou pou kontinyen koze nou. Nou'n sanz non sa progranm prezan, nou'n sanz non nou progranm. Nou'n apel li Seselwa Annou Koze. Akoz nou ankor anvi koze menm. Napa nanryen, mon repete, napa nanryen ki kapab anpes en zonm koze. Ler ou sey anpes mwan koze, kontrer mon pou koz pli for. Pa ankor ne en dimoun ki kapab anpes John Denis koze. Konmdir mon granpapa ti dir, ti'n ne enn lotrozour in mor osi. Mwan, mon pou koze ziska zour mon mor. Nou, nou ti'n dir pourdir Annou Koze ti pou reste endepandan, akoz nou ti anvi envit tou dimoun. Parey nou ti eksplike lo konmansman, tou dimoun pou vin koze, san get ou lopinyon politik, ou ti kapab ver, rouz, ble, toultan ou welcome pour vin koze lo Annou Koze. Nou pa ti le afilye li avek okenn parti politik. E se sa nou prensip. Se sa nou lobzektif. E Annou Koze, i nepli kapab ganny broadcast par mwan, alors, mon repet ankor en kou, abitye avek sa, nou progranm prezan i apel Seselwa Annou Koze. Mwan, mon kontan sa bout Annou Koze, mwan. Akoz mwan en boug ki kontan koze. Nou, nou pou la, pour nou highlight bann problenm ki pe arive dan sosyete. Akoz i annan en kantite keksoz ki pe mars mal dan nou sosyete. Nou pou la, nou pou montre. Parey, wikenn dernyen, mon ti highlight en problenm kot en fanmir Anse Aux Pins ti pe reste lo lans, gouvernman pa ti pe asiste zot parey zot devret asiste. Si nou progranm ti'n fini lanse, nou ti pou'n fini met sa bann keksoz konman lo la. Ler dimoun son drwa imen pou ganny abize, nou pou rod zot, nou pou filme zot, nou pou montre tou dimoun ki mannyer drwa imen Seselwa i ganny abize. Nenport problenm ki pou annan dan nou pei, nou pou montre Seselwa. Se sa lobzektif nou progranm. Nou progranm pou vin pli serye aprezan. Nou pou highlight bann problenm dan tou areas, nou pou met Seselwa azour, nou pou highlight tou keksoz ki nou krwar Seselwa i devret pe ganny enformen lo la. Mon pa pou koz tro bokou pour ozordi, mon ti zis anvi entrodwir sa progranm Seselwa Annou Koze. Mon a dir zot gard randevou semenn prosen kot nou pou annan en premye envite, ouswa nou pou annan en premye sitiyasyon ou zistwar ki nou pou kouver. Mon a dir zot mersi. I am looking for freedom.